Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Элстд 2022 экономикин һурвдгч форумин ашла цааранднь көдлҗәнәвидн. Хәрлцә бәрҗәх орлцачнрт ханлт өргҗәнәв. Өдгә цагт икәр некгдҗәх керг арһлачнрт дөң күрглһн болҗана. Алвиг 6-ас авн 1 процент күртл Хальмгин цуг арһлачнрт баһрулһн, алвиг амр систем олзлҗ өглһн болн льготн финанс йилһлһн күцәгдҗәнә. Хальмг Таңһчин делгрлт дөңндг көрң ут тоодан 455 сай арслң мөңгәр 23 төсв дөңнҗәнә. Эннь 2021-гч җиллә дүңцүлхлә, хойр дундурас үлү күрч, 100 миңһн 66 сай арслң мөңг тогтасн нәәмн төсв болв. Эн җил эклҗ орулсн эврә делгрлтин зураһар йилһгддг займ бас керглгдҗәнә. 29 арһлачнр эн арһиг олзлҗ, негдүләд тоолхла, 275 сай арслң мөңг авцхав. Федеральн цутхлң шин промышленн грантд мөңг бас йилһв. Эн нөкдиг бәәрн арһлач олзлҗана. Дәкәд болхла, региона «Мини бизнес» цутхлңгур эрлһ орулҗ дөң бас авч болҗана. Келн улсин халхар эн җил энд ут тоодан 89 сай арслң мөңгнә 50 займ йилһгдв. Эн сән үзмҗиг хадһлх кергтә. Цуг ода күргҗәх дөң ирх җилд бас давулгдхмн. Мана һазрин улс шаңһин күргҗәх дөңгиг шунмһаһар олзлтн. Һазаһас ирҗәх әәмшгт арһлачнрин седвәр дөңнҗ хәрү өгх кергтә гиҗ Әрәсән президент Владимир Путин темдглҗәнә гисн тоолврарн Хальмгин Толһач Бату Хасиков хувалцв. 80 җил хооран Хальмгиг, Әрәсән өмн үзгиг болн Украинск ССР-иг сулдхсн алдр 28-гч әәрмин һурвдгч әңг бүрдәгдсмн. Кесг миңһн дәәчнр эврә цогцан хальмг теегт хайсмн. 30 җил давҗах хәәврин көдлмшин йовудт 6 миңһн салдсмудын цогц олзлгдв. 210 баатрмудын нерд босхгдв. Хаҗуд дәәлҗ йовсн салдсмудын цогц бәәх үкәрт Хулхутан һазрт 49 салдсмудын цогц оршагдв. Эн өөдән чинртә, кергтә көдлмш күцәҗәх Хальмгин болн Әәдрхнә хәәврин отрядмудт ханҗанав. Өвкнрин санл болн баатр йовдл хадһллһна кергт хамдан көдлмш күцәҗәх Әәдрхнә областин губернатор Игорь Бабушкинд бас ханҗанав. Эврә өвкнрин туурмҗта цагиг тодлҗ бахмҗ кеҗәнәвидн. Эдн төвкнүн бәәдлин төлә дәәлҗ йовсмн. Ода эднә урднь сулдхсн һазрт амр биш бәәдл тогтв. Бидн, дииләчнрин ачнр, мана ах-дү болсн келн-әмтн төвкнүн бәәхин төлә цуг кергтә тоот күцәхвидн. Эңкр орн-нутган харсхд белн бәәх улст гүн седкләсн ханлт өргҗәнәв гиҗ региона толһач зәңглв. Күцц биш цергә дуудврт орлцх цуг иргнмүдин то региона резервистнрин тооһас 1 процент давшго. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиковин һардврт таңһчд күцц биш цергә дуудвр күцәх комисс бүрдәгдсмн. Хальмгин цергә комиссариатын элч Валерий Лукьянченкон темдглсәр, цергт кергтә, цергә тоод бәәх болн дәәнә дамшлтта улс дуудгдхмн. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствас ирсн зәңгин тускар. Давсн хонгин эргцд коронавирусар таңһчд 59 күн гемнв, 114 күн эдгв. Инфекционн больницд 33 күн орв, хойр күн күндәр гемнҗәнә. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Городовиковск района полицин көдләчнр уснд чивҗәх кү харсҗ авв. МВД-н көдләчнр оньдин көдлмшин йовудт күүнә әм харсх болн талдан чигн хурц босҗах сурврмудла харһна. Иим йовдл оперуполномоченный Василий Цонхлаевд бас харһв. Ода уснд чивҗ йовсн күүкнә эрүл-мендин болн тер кемд учрсн зеткрин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Эн йовдл Городовиковск балһснд һаха сарин 16-ла бәәрн боодгт учрв. Полицин дежурн әңгүр бәәрн күн усн деер күүкнә цогц үзв гиҗ зәңглв. Эн өдр көдлҗәсн Василий Цонхлаев рацияһар күүкн уснд чивҗәнә гисн зәңг авсн хөөн хамдан көдлҗәх күүнлә тер һазрур темцв. Нег агчмд удан ухалл уга боодгт һәрәдҗ, уснас ухаһан геесн күүкиг һарһҗ авв. Эмчин көдләчнр ирәд уга бәәтл, түрүн дөң күргв, күүкн ухандан орв. Эмчин дөң цаглань ирв. Цонхлаев күүкиг эмчнрт өгв. Уснас авсн күүкнд эмчнр кергтә дөң цааранднь күргв. Ик аюл болсн уга. Хөөннь давсн йовдлыг тодлхларн, полицейский Цонхлаев бийән баатрт тоолҗахшв, иргн болһн иим йовдл күцәх зөвтә гисн тоолвран медүлв. Хальмг Таңһчар үүлддг МВД-н һардвр эн баатрлг йовдлыг оньг уга үлдәшговидн гиҗ темдглв. Василий Цонхлаевд ачлвр бәрүлх керг зуг цаган күләҗәнә. Чимдән Наталья, Бембин Данара, Кажнбан Анатольев, «Таңһчин өдр». Хальмгин пенсионермудыг финансин медрл авх онлайн кичәлмүдт орлцтн гисн дуудвр кегдҗәнә. Вебинар ах үй улсин төлә бар сарин 16 күртл давулгдхмн. Энүнд орлцсн таңһчин әмтн яһҗ әәмшг угаһар, бийдән тустаһар банкин өгчәх таал, эн цага онлайн технологь олзлх болн мек кедг улсас бийән харсхиг медҗ чадҗана. Курсин соңсачнр чатд сурвр тәвҗ, шуд эфирт хәрүһинь авх арһ авхмн. Эн кичәлмүдт орлцхин төлә интернеттә компьютер эс гиҗ ноутбук, дәкәд болхла pension.ru сайтд бийән темдглх кергтә. Энд бийдән тааста өдр, цаг болн кичәлин төр шүүҗ авч болҗана. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһуль федеральн көдлмшәр тетклһнә келн-улсин «Демографь» төсвд орлцҗана. Немр профессиональн сурһулин факультет федеральн төсвәр сурһуль давулҗана. Ик сурһулин элчнрин зәңглсәр, мөңгн угаһар шин эрдм дасч, көдлмш олх арһ өгх, эврә медрлән өөдлүлх күцл тәвгдҗәнә. Ик сурһуль экскурсовод, тосхлтын тооца, эрмдгтә улст социальн таал тогталһн, багш-тьюторин сурһуль, каменщик эрдмәр очн-заочн тавн янзар сурһуль давулхмн. Эн сурһуль дасхлһнд педагогикин, психологин, тосхлтын, предприятин экономикин болн заллтын, талдан чигн багшнр орлцҗана. Хальмг Таңһчин Толһачин даалһврар Салын Тугтнд спортын болн баһчудын политикин министерствин болн Сарпан района элчнр орлцата селвлцән давв. Маңһдур Советин Союзин Герой Эрдни Деликин төрснә 100 җилд болн Төрскән харсҗ йовад әмнәсн хаһцсн 80 җил давснд нерәдгдҗәх мөртә спортын керг-үүлдврмүд давхмн. Тогтсн авъясар мөрнә урлдан болхмн, дәкәд болхла армрестлингин, гирин спортын, саадгчнрин марһан бас давхмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би иигәд төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.